Hi a, flooring ni na hi. Nai kum mai lo a chang a ni. Tun mat hin sun ni ding lai chang a. Dar 12 chanve a rik vei ta ka. Uber kin lei hak mek a chetun Uber. Nga ka vel chetun hak ta. Minute 7 ka. Tun a hong ta hi hi. Minute 10 na in a hong tlung. Tun hin dar 1 char a chang hin. Minute ijat ka mai kal ni ni he in chu kan sinai di. Tun flyover a an e kal pui hi. Oi, na ma flyover. Tlangmi ho, an leader hei. Hamchatna ding chei mai. Oi. An lem khong. IPFT hei an lei zu ong a. PFT. CB Hospital. Tripura a sorkar hospital a i dei lian le chem a chang em ai. Kin tlung ta mai hi Don Bosco School a ste. An pui tiat tiat ve Don Bosco hei chu, Don Bosco hei hi. Ei la ding mo, thei hai. Dukan mo ma hate. I ma so. He? Miss am Miss. মিষ্টি আছে নি বন্ধু ইটা? হাঁ? ও। কেমনে ইটা KG? 350, ইটা 300। মাই গো। 350, 300 তে। আর আপেলটা? ইটা 400, 350, 150, 300। Ma, 150 da kha ila ta. আর ওইটা মিষ্টি নাই বন্ধু? কত ওইটা? ওইটা 250। Ha, hei jem ro. মা, কত ইটা? কত ইটা কামো? মা, কত, কত? 100 টাকা না? ঠিক আছে। দে। Thoi ta be. Agartala khopuia mo juice kin zong a kin hmu no. San chu Pathian ni loi chang le hin mo. Pathian ni chang le hin chang sang a te. Dukan in khar ni loi chang a chang te ve an fu ka te. Sarat hen sep no. Chang pe ka ti. কিতা হইছে আজকে? কিতা হইছে আজকে সব দোকান বন্ধ, বন্ধ বার নি? রবিবার বন্ধ আর কি, আমরা খোলা রাখি আর কি। ও। আমরা খোলা রাখি। বিকালে খুলবো না? আচ্ছা, আচ্ছা। Ija. Ma hi a tirin Mar min tlang mi hei in dukan suang ding hei an zuarna thin a chang a. Chang ro chu kor hei in siat te. Ma hi min tho tir phal loi. Mong khai chang tlang mi hei hmun an chep. Tun nai bung hei in kin pan mek a. Ma hi Happy Valley a si te. Agartala Happy Valley. Shillong Happy Valley chang loi, Agartala Happy Valley. Soi soi sut te. Hei zong zong hi tlang mi hei in ri ta chang. Khi lampui a tang khin. Khi a hring tet in chung khi. In tan na a chang a. An in pui ta lan in bawl hei hi. Masa lampui hi Agartala Happy Valley an ti. Maram chia hi chu. Ni. A fai ve hrim mai hi. A fai a, a in hei hi. In an in bei an bei a. A pua ve. Kholoi te tiro. Lang ni man om tem. Agartala a. An sin mei mo tun hin. Mei hi square foot a an sin mo in. Khovel changkang in hun in her hom sia. Ei hnam nunzia an dang chuang naw. Ei ṭawng ni ei zia, ei mizia hlu hi. Ei hnam dar lawng in ang bei ding a bo. Ei ro sem ri mawi ni, ei hnam zia hi. Ma hi chang i po. Ma in boundary mo la chang ma hi. Ma che nin boundary ta. Ma so midang ta. Ini jadi benda che tu. Ma ka hi dui gonda. Ngan tiang pillar a. An sep na ve ku dui gonda reng o. Me hi dui gonda che tia ek gonda ngot ding in sep no ni. Mu. Ek gonda ngot ding in sep no ni e. Sowa pang in a chung rang va ngai hi tui company an thona seng. Makhina chiang chem, kinai bang hai in chem. Phina tui factory kiti ha chu ma chang. Ma khiti ma artui jon na ma ram hai na. Mai hi. Oma ma bula kra oma. Oma bazar, Agartala a boina chang mai. Masa kiten boina bai. Ma chang ma bula kra. Ni na khel. Ma ram hei. Ma system an tho hi a tha. Mai hi a side side hi drain a chang chun a lampui hi chik a tia, ma a lai na mi ti hi. Hi ma ram hi a chang hi hi. Ma taka tang hin ma ka ri drain, ma ka hi drain a chang hi mai hi. Khovel changkang in hun in her hom sia, ei hnam nun zia an dang chuang naw. Ei chong ni ei zia, ei mi zia hlu hi, ei hnam dar long in hoi chem ta ri se. IGM। না, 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 আমরা IGM না, বটতলা। না, না, আমরা কোনখানে আছে কইয়া জিজ্ঞাসা করলাম আর কি। ও, আচ্ছা, আচ্ছা, IGM। ও, মাই কি না। Masa ka chang a, a ni culture na, a nai bei. Sa compound. Khar sa si te maw. In her hom sia, ei hnam nun zia an dang chuang lo. Ei jong ni ei zia, Mara ma changa te. Ni zia thu hi. Ni hong na hrim hrim a si te. Ei hnam dar long in hoi chem ta ri se. Ei ro sem ri moi ni ei hnam zia hi. Khovel hoi in. Ikho. Soi sang zel ei Pathian ni chu na lon khar ve thei te maw. Tunai pa Apple 12 Pro. Silicon nine, silicon. Apple 12 Pro back cover kin zong se, kin la hmun hi bawr pala yang loi khar a. Transparent. Yang kena bung lang video call tu ni. A khi mai tu mah. Yang hoi na. কত এটা দাদা? 350. Lam hiam ro. Tun hin traffic jam ri pui lai mata chang hi. Train hi dar 11 minute 20 in kal a tia. Tun hin dar 10 chanve a khel ta ka. Hangin hman ding maw, kihoi phak nawk ta naw. Zing han train kimi sa, tun hum train kimi sin te. Tun mat hin hi traffic jam. Tawi keng kal chu traffic jam, tawi keng kal chu traffic jam. A khawpui, Agartala khawpui reng auto in a sip. Auto hi chi hrang hrang high speed. Nizan khat han high speed hei ha an boruak kha, khawpui na that naw a san chu. Auto hei hin an hin thik chang om tak chang a tia. High speed zong zong ka ma khawpui sung a hin in service tir an phal naw a. Chang chu in kan man la thoi hoi naw a. Tun hin hi traffic jam te na chang nawk na. Ka khop khop a auto tam hom in passenger in auto hi an la tul bua. Ang ka khop in misiam an tam a. Rik chuai chuai, rik chuai chuai. Ma nai pang hei te hi train sung a video kitho lai ma ten an hung invir lak lak a, video kila lak lak a. Chang lei chu an invir mei mei maw i maw an thok tia. An hung invir ka vun hi. An van vel re, voi kan hung invir lak lak re. Yes, ma ha, circus an lei thok hei thei lei chate. En a piang a mi poisa hi. A boi sa em em a, Tripura khawpui hi chu. Ma, train kal kin lei nghak sung hin poisa ila kut doi ti ang ka hin ang lei mi ang mit cho i ngop hei ang bai kut tha lei mang ka ringot in kiloi tina. Mang ka ngot han mi 10 hlei kiloi tin hman a chang. Hang pe rit ei la chun mang ka ringot han man ri 100 hlei. Chi an dina cheng 10 hang pe hom ei la ri 100 hlei hang pe ngei tia. Ek bar. Mang ka khop chu a chang Tripura. Ti chiam hom ei la ei ram hi chu kor omna hnam dang chitin om khomna a chang lein ei oi a ri ong chiam hom ei la tap chiam hom ei la ti lai. Mani Mizoram hei khi chu ang chel no ning ang thiam no ning. Mang ka khop chu a chang ei nun dan ei en vong vong a train sung hom a hin ning in hel khop dingin thil hei hi an in hnawm, hnuai hei hi an in hnawm. Ei ti a ding ei hoi na. Tui bottle an hang in hom an pei rak rak a, thil an hei fak ding hom an hei pei rak rak a. Ka le mang an hom le ding maw. Ang ka chu a chang ei dan. कहाँ से? अगरतला से। तो हम बस से टिकट करने से बाद पहले बोलना चाहिए तो लोग को। जब टिकट करते हो तो बोलना चाहिए।